Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hataki atu e faahi malolō tino ke he falu a tau tagata ne nonofo atu ai ki Alofi Toga, ke tunu e vai, ha kua tuaha, kua nākai mitaki, he oti e tau kumikumiaga ke he tau faahi tapu kua mole. Kua vili fakafoou tuai e komiti he tau fuata he motu mo e manako ai ke liu futiaki mai e tau fuata ke kau fakalataha ke he tau gahua fakalaulahi. Fakahoko ai e feua laga pasikala taholi, ko e Rally of the Rock, ka e manako a lautolu ne fakatokatoka e feua ke kumi puhala ke fakaohooho e tau tagata ne nonofo he motu ke kau fakalataha foki. Kua o atu ai falu ki Uluvehi ke lata mo e aho takafaga, ne fakahoko ai ke he magaaho okioki he tū a fanau he Patuiki Fifine. Ko e hatakiaga he faahi malolō tino ke he magaaho nei, ke he lautolu e tau matakainaga ne kua nonofo atu ai ke he taha vala he maaga ko Alofi Toga, ke tunu e vai to inu. Ne kamata fakailoa mai he aho Falaile he faahi tapu kua mole, he oti e tau kumikumiaga, mo e tau fakatutalaaga foki he tau hukui he faahi gahua, ko e heigoa ne kua lata ke taute. Fa mahani ke taute e tau kumikumiaga ke he tau tula vai mo e tau paoa vai, lagataha he kuata, ke kitia ko e fēfē e tuaga he vai, ka kua lata nakai ke inu foki mo e fakaaoga he tau tagata. Tuaha kua nākai tū hagahaga mitaki e vai he oti e tau kumikumiaga he faahi gahua. Ti ko e tau matakavi ne kua lauia ai ke he magaaho nei, kamata mai he fale tapu Mamoga i Alofi, ke hoko atu ai ki Tapeu, hoko mai foki Fonuakula mo Huihui, matakavi he malē vakalele hoko atu ai ki Kaimiti. Ko e tula vai ne kua fakaaoga ai he laulahi mai he tau faahi nei ha Alofi Toga, ne toka ai i Tapeu, ka e hane fai lali foki a lautolu ke moua, ko e fēfē e tau kumikumiaga ke he aho pogipogi. Pehē mai a lautolu, kua amanaki ke fakamea ai e tula vai, mo e fai fakailoaaga ke he tau tagata kaeke kua mitaki ke liu ke inu. Ko e magaaho nei kua lata ni ke fanogonogo ai ke he Leo Taogo ke moua ai falu a tau fakalaulahiaga ke he tau lekua nei ke he vai he maaga ko Alofi Toga. Kua fai onoonoaga e matakau fuata he motu ke fakaholo e tau gahua ki mua, ha kua fakafoou tuai e komiti gahua. Ne fakahoko e fonoaga mo e tau matakau fuata ke he aho Tuloto, aho 25 ia Me, mo e talia he ke matutaki atu e tau gahua atihake ma e tau fuata. Ti fifili ai e tau takitaki fuata ke moua e takitakiaga foou, hoko atu mo e fakatutala ki a ia e takitaki foou ke iloa ko e heigoa e tau onoonoaga ki mua. Kua onoono atu ni ke he tau gahua he tau fuata, ko e amaamanaki ke liu fakapotopoto mai e tau fuata. Kua kitia e tau ko e leva lahi e au fano po ke kumi e tau fuata he taha kaina, he talahau, ke fakakite ha lautolu a tau manatu, ha lautolu a tau amanakiaga, ke lata mo e tau maaga, mo e ha lautolu ni a tau amanakiaga fakatagata, ke lata mo e tau gahua ke asiakiaga Niue. Ko e tau matagahua he komiti foou, kua amaamanaki ki ai, amanaki ke fakafoou fakamua e tohi fakavē, e matakau fuata Niue, fai vala agaia ni i loto he tohi fakavē kua nākai hagahaga mitaki ke he tauteaga he tau gahua he tau fuata. Ti tuga ni kitia e laulahi he tautolu e tau gahua he tau tau kua mole ki tua. Vihivihi fulumogo, ka e nākai ko e mena ia ke eke ia mo taha mena ke tuku ki tua e tau gahua he tau fuata ia. Ha ia ni e tau gahua kua fakafita ki ai, mo e fakatufono. Tuga ni iloa e tautolu oti, nā ko e matakau fuata ia e nofo foki ki lalo e fakatote he matakau Ministry of Social Services. Ti ko e gahua ia mogonei e komiti foou, tokoono a lautolu e gahua kau fakalataha ke liu ke fatifati po ke hakahaka e tau gahua, mo e tau kotofa ia kua fita ki ai. Ke fakaaoga e tau fuata kua fitā he nonofo ki loto he tau ministry ia, ke he ha lautolu a tau malolō kua fakaako ki ai. Mo e ha lautolu ni a tau takakau ke o mai ke lagomatai e matakau fuata. Ne fakahoko ai foki e fonoaga fakamua he komiti ke he faahi tapu kua mole ke kumi puhala ke matutaki e tau gahua, mo e kitia ko fē e tuaga he matakau he tau fuata he magaaho nei, mo e fakatokatoka, fakapapahi, mo e fakalaulau foki e tau gahua. E kitia e tautolu lahi e loga e tau gahua he motu nei Niue, kua amanaki ki ai. Ti ko e mena ia, kua lata foki tuai ni e mai tau fuata kau fakalataha ke ati hake e tau gahua ia ke lagomatai e Fakatufono Niue, pihia foki e tau gahua he private sector. Ko e tau gahua he matakau fuata, loga e tau gahua kua tuku mai, kua fita he hoko mai e komiti foou. Ti amanaki ke loga atu foki e tau puhala gahua foki, ke foaki age e tau fuata, ke tuga e tau gahua ke o atu ke he tau motu kehe, ke lata mo e ha lautolu a tau fakaakoaga, po ke tau ha mena noa ni kua hagahaga mitaki e fuata ki ai, he tuku mai he tau matakau he tau lalolagi. Ko e mena lahi ni he talahau e Vilnius, ke moua e agaaga kau fakalataha, ke maeke e tau gahua ne kua hagaao atu ai ke he 3 e tau i mua. Ko e magaaho i neafi ne hohoko atu ai e tau tagata ke lata mo e laga pasikala taholi, ko e fetoko Rally of the Rock, ne fakatokatoka he faahi fenoga evaeva. Kitia ke he tau nei nākai tokologa lahi e tau tagata ke tuga falu tau, molea e 10 tau tali mai he kamata fakamua e feua nei, mo e toko 15 a lautolu ne fakamau hifo e tau higoa ke lata mo e fetoko nei. Hoko atu ai ke he aho i neafi, ko e toko 12 ni ne hoko ke kamata e laga. Mai he tau numela ia ko e tokofā ni e tagata nonofo motu. Talahau mai he taha he tau tagata ne fakatokatoka e tau feua, nākai oti e laga pasikala taholi he taha matakainaga ha kua pū ai haana hui pasikala. Ti ha ha i ai foki taha vala foou he tau nei, kua lalafi atu ai ki ai e taha vala he laga nei, kamata mai Vaiea ke Fatiau Tuai, fakaoti ai ke Palia Avatele, ne hifo ai ki Washaway. Ko e taha he tau tagata ne lahi foki gahua he lagomatai atu ke he feua nei ko Willie Saniteli. Talahau ai e Micah Fuhiniu mai he faahi fenoga evaeva, mafola e tau feua, mo e mailoga foki e lautolu e tokogahoa he tau tagata mai he motu. Hane fai kumi puhala a lautolu ke fakaohooho atu ke he tau fuata ke kau fakalataha ke he tau feua pehē nei, ha ko e mena mitaki ni e tau feua kaeke kua kau fakalataha foki e tau tagata he motu. Ko e taha mena foki ne onoono atu ai ki ai, ke lata mo e magaaho ka fakatoka ai e tau feua nei he mailoga, loga lahi e tau feua kehekehe ne fakahoko ai ke he okioki aho fanau he Patuiki Fifine. Ka ko ia ne kautū ai ke he tau fetoko he tau nei ko e tagata fenoga mai ke he motu, ko e higoa haana ko Ash Rogers, mafola haana tau tulā, he 1 e tulā mo e 42 e minute. Taha foki e feua ne kua amanaki atu ai ke he aho pogipogi ne fakahigoa ai ko Round the Rock, ne kua hafagi agaia ke fakamau higoa e tau tagata, kamata e laga ia he matahola 7 he magaaho pogipogi mai Hikutavake. Ko e laulahi he tau tagata ne kua o atu ai ke he aho takafaga he tofia ha Mutalau, ko e tau tagata hi uta, ti kua iloa foki kua fepakaki mo e feua ne fakatokatoka he maaga ko Hakupu, ke lata mo e tau tagata futi ika mo e tau vaka ne taute ai ki Namukulu. Molea tuai e 10 tau tali mai he kamata e feua nei ki Uluvehi, ko e taha aho ke kau fakalataha e tau tagata mai he maaga mo lautolu mai fafo. Pete ni kua ha ha i ai he loga e tau fakaholoaga ke he aho, fakatumau agaia ni e tau fakaholoaga he tau matakainaga Mutalau, mo e fakafuaaga he tau kai ke he tau tagata, ti pihia foki ke o atu ai ke he takafaga. Taha e matakainaga ne kua fina atu ai he haana vaka mo e molea e toko 20 ne o atu ai ke hi uta, fuafua ni ko e toko 17 a lautolu ne kua fai ika ne moua ai, pihia ni mo e tau kai moana. Kitia ke he magaaho kua fua e tau oa, molea e 25 e kilo he tau ika he katoatoa ne kua hia, ti pihia foki mo e molea fakatote e 40 kilo he falu a tau kai tahi tuga e tau alili mo e tau matapihu mo e falu mena foki. Loga e tau palepale ne kua maeke ke fakapalepale aki e tau malolō he tau tagata he aho, fakaaue atu ki a lautolu e tau pisinisi ne kua fakatupe ai, ti lahi foki e fakaaue he fono takitaki maaga, ha kua pihia e tau lagomataiaga, mo e mafola e tau feua he aho. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō.